Toona ko u ai begi tide baka. Nöö mi kë fuu da Gadu tangi u di fa a tja u sensi a di munde ko dou sonde. Mi ku i naki kölöku. Mi ku i a' kölöku. Sëmbë dë di bi kë si daka u tide ma de an si ën. Sëmbë dë di bi kë si di wiki aki, di bi abi plan da di wiki aki, ma de an si ën. Ma mi ku i si ën. Nöö woo da Gadu tangi di fa u ko dou kaba daka u wiki. Boo da Gadu tangi. Aleluya, Masa Gadu Tata a liba, u ta da i dusu tongo tangi, Gadu Masa. U di libi böö di i da mi baka agen, Gadu Masa, ku di sëmbë di ta luku di video aki. Gaantangi fii, Gadu Masa. Wa du nöti fuu sa feni libi aki, ma Gadu kölöku i naki u, Gadu Masa. U kisi kölöku kumutu a ju, Masa Jesosi. Gaantangi fii o, u di libi böö di i da mi, di i da di sëmbë di ta luku di video aki o. Gaantangi fii di ongoloku an ko pasa, Gadu Masa, a u libi. U si fa di taanga da u, ma i da u libi. Gadu Masa, i toona da u wan pasi fuu sa toona seeka, u sa toona du soni baka. Gadu Masa, gaantangi fii. I tja u sö ko dou. Ja bi mbei u dëdë bifö jaa fuu dou. Ma i da u libi, hën i heepi u, Gadu Masa, te a di daka u tide, Gadu Masa. Nöö be i sa kisi gafa u di fa i da u libi böö tide baka. Gaantangi fii, Papa. A dë wan kölöku di u kisi, u sa feni libi u tide. Ma a dë wan kölöku di i da u, Gadu Masa. Kisi gafa u di libi böö di i da u tide, a Jesus nen. Amen.